و خداوند بدیه که آدما همه بنه سر همیشه گناه کننه و وشون فکر و دل بدی دمبال دره. اونگدر خداوند شه دیافریه، یعنی انسان جه پشیمون بیه و ونه دل ره غم بیته. پس خداوند بفرمسته: بنه سر هر چی که دیافریمه، چه انسان، چه پرنده، چه خزنده، چه چرنده، همه ره نیست و نابود کمه، چونکه شه دست‌بساته جه پشیمون بیمه. من انه سل و وارش ایارمه که همه جای بنه سر ره دپوشنه تا هر جانداری که نفس کشنه و آسمون بن دره نابود اکنم تا هیچی بنه سر نمونه. هر جانداری که خشکی دله زندگی کرده، بمرده. خدا هر چی که بنه سر دیه ره هلاک کرده. آدما ره، خزنده، پرنده و چارپا ره، همه چی از بین بورده. فقط نوح بمونسته و هر چی که ونه کشتی دله دیبینه. اونگدر خدا نوح و ونه ریکاون ره بفرمسته: من شه عهد و پیمون ره شمه جا ومبه که دیگه هیچ موقع هیچ جانداری وارش و سل جه از بین نورم و هلاک نکنم و دیگه هیچ زمون ته نوا جا بنه ره نابود نکنم. سام و حام و یافث نوح ریکاون بیننه که کشتی جه بیرون بیان بینه. حامم کنعانیای جد هسته. اینتی تموم آدمای دنیا نوح سه تا ریکای جه به وجود بیامونه. سام ریکاون اینا بیننه: ایلام، آشور، ارفکشاد، لود و ارام. ارفکشادم شلخ پیر بیه و شلخم ابر پیر. ابر، پلج، رعو، سروج، ناحور و تارح. ابرام یا ابراهیم تارح ریکا بیه. خدا ابرام ره بفرمسته: شه سرزمین و شه قوم و خویش و شه پیر سره زندگی جه در برو و اونتا سرزمینی که تره نشون دمه بور. ته جه اتا گت قوم به وجود یارمه و تره برکت و فراوونی دمه و ته اسم و رسم و آوازه ره بلند کمه و تو شه همه ره برکت دنی. برکت دمه اونایی ره که تره برکت دننه. لعنت کمه اونایی ره که تره لعنت کننه. تموم قوم و طایفهٔ زمین ته جه برکت گیننه. اونگدر ابرام همتی که خداوند بفرمس بیه، راهی بیه و لوطم ونه همراه بورده. ابرام 75 ساله بیه که حران جه در بیمو. شه زنا سارای، شه برارزا لوط و هرچی مال و منال که داشته ره با همهٔ اون آدمایی که حران دله در بیارد بیه ره بیته و کنعان سرزمین ور راه دکته و کنعان برسیه. ابرام اونگدر که شه دشمنون ره شکست هدا، اتا خو بدیه که خداوند بفرمسته: ای ابرام، نترس، من ته پشت و پناه هستمه، تره گت پاداش دمه. ابرام دواره باته: مره هیچ تواری ندایی، پس مه غلام خنه‌زاد مه وارث بونه. اونگدر وره بیرون بورده و بفرمسته: آسمون ره هارش و ستاره‌ها ره بشمار، اگه البته بتونی اونا ره بشماری. اونگدر ابرام ره بفرمسته: ته توارم ستاره‌های واری زیاد بونه. ابرام خداوند ره باور کرده و ایمون بیارده و خداوندم ونه ایمون سه وره خداترس و پرهیزگار بدونسته. سارای، ابرام زنا، وچه‌دار نیه. وه اتا مصری کنیز داشته که ونه نوم هاجر بیه. 10 سال بی په که ابرام کنعان دله زندگی کرده، بگذشت بیه که سارای، ابرام زنا، شه مصری کنیز، یعنی هاجر ره به عنوان زن ابرام ره هدا. ابرامم هاجر جه بخته و وه آبستن بیه. هاجر که بدی آبستن هسته، شه خد ره گیته و شه خانم سارای ره فخر روته. اونگدر سارای ابرام ره باته: اینتا بلا که مه سر بیمو ته گردن. من شه دستی شه کنیز ته کشه هدامه، اسا که آبستن بیه شه خد ره گیته و مره کیچیک شمارنه. خداوند امه میونه داوری اکنه. ابرام در جواب باته: اسا ته کنیز اختیار ته دست دره. هر کاری خانی ونه جا اکن. اونگدر سارایم ونه جا بدرفتاری کرده. انه که هاجر شه سره جه فرار اکرده. خداوند فرشته هاجر ره بیابون دله اتا چشمهٔ راه سر پیدا اکرده. همون چشمه‌ای که شور سرزمین سر راه دهیه. خداوند فرشته باته: دواره شه خانم پلی بور و ونه دست بن کیچیک بواش. دواره فرشته باته: ته توار ره انه زیاد کمه که نتونی بشماری. اونگدر هاجر ابرام ریکا ره دنیا بیارده و ابرام هاجر ریکای نوم ره اسماعیل بشته.